السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لأهله والصلاة على أهلها ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، دِرِنگی بحث پو مال حلال چی یود اور دے مال حلال پو وینو حرامی مال چی گریمسید نارے، دے وخ لا دے مال پو وینو خمس پو فیونگمہ نا ژخمہ گوین۔ یعنی حلال گوے اِن سُک۔ دو زیربو چِک تھد مہ تھو تھا، دے بی حالت چِک ہئی گوے۔ مین نہ چوق چِک نگتانگ سی چوق چِک اشکوسے کھیونگسے بوق چِک پھل چُکسے نا خمس چِک کھیونگسے دُکتُک، دو مین۔ ہاں جو۔ دو مسئلہ کھئیک ژا یود دے ایشن تولانی مید دِرِنگ۔ جندے بھی کا 50,000، 50 لاکھ خرچہ دے۔ او، سیندیو نی نا، 50 لاکھ۔ 50 لاکھ۔ کھو جق چینگ خرچہ بید۔ بڑا عالم زیرین چی، آیا۔ بڑا عالم۔ ہاں جو، خیرپور کمب، جاگیر علی اکبر زیرین چی دے ایریا۔ چِگی سی کھو 50 لاکھ جق چِک لا خرچہ بید۔ دین تا کھوتانگ سی زیربی تک دو چی بے زیر کھو سپھار جی کھنے یود۔ ذاکر کُن اونگین تا زیرکھن کُنی زیرین دیوری پنجاب نہ، تا کھونی پینے بوق بوق مِنمہ لا۔ یا 1 لاکھ چِک یا آدھا گھنٹہ لا۔ یا سو لا 2 لاکھ، تا کھونگ ہر ایک سو سو سے فیس یود، سو لا 30,000، 40,000 دو ژوخ بے۔ کھونی زیرین گوے، پینیو کھورین گوے۔ اے میونگ آرام بیاسے نا پینیو پھار زی کھنے کھرے شام تھونی ما۔ لنگر تا۔ لنگر تا تو بریانی تا عام جو۔ بریانی زین شربت تھونگین، اینے کھس نا بید دوکپی۔ 50 لاکھ پو نام چھمسے۔ دے گنگمہ مِن نارنگار چھمسے۔ تنا دے پنجاب سینی کھونی تا نامور ذاکر یودپی۔ دونی کھونی ڈرائیور کُن لا کھوری الگ فیس۔ اچھا جو موبائل اینو 5,000 بیلنس۔ اچھا، اے کھوتی فیس پو بینکی نو، کھونی اکاؤنٹ اینگ تانگمی۔ دو تانگسے مید پا می یونگمی، دو چی سو فیس ہے، ورنہ کھئیک لا تا مہنگا چِک نی سی دو بیاسپی۔ کھوئے منٹ 40 منٹ تقریر یودپی 40,000۔ 40,000 کھوئے فیس یودپی اِن پا دے وخ لا۔ تنا مہنگا چی کھو کھیونگسے خطبو زیر چُکسے 4 منٹ، خطبو چھم پہ نا بس جی مولوی صاحب اترو۔ یہ لو 4,000۔ آپ کے 4,000 لے لو اور چلے جاؤ۔ تے دو کھو مینا اے کھو لا دو احساس گو چُکپا لا اِن پا تا۔ دے بار لا کھو جب تک کھوتی اکاؤنٹ اینگ تانگسے مید پا، وہ ادھر سے آتا نہیں۔ دیکھہ نہ کھئی گی تا نگدانگ لا کوسپی یا۔ کھونی پینیو تانگسے، ہم نے کب سے دیا ہے وہ آیا نہیں۔ اب تنا 2 لاکھ مون تھان چاہتے، ذاکر لا۔ ہاں۔ وہ فلان سو پھا کھو، پینیو کھیرے نا، کھو پھا مید۔ انا خیر، دے وجہ سی، دیوری پھری چی سونگ زیربا نا، یا پینے وجہ سی مشکلات سونگ۔ انا صحیح تبلیغ چی ما سونگ۔ گنگمہ یعنی چی سونگ زیربا نا دو کاروبار چی، تا کاروبار پو سا بے عزتی ستونگ گوئے کاروبار چی۔ مثلاً دیکھہ گوا لا دوخ دوخ تانگمی، تھامو تانگمو۔ کھوتانگ چِک چِک، گیوخسے نگا زیربین، ایو زیربین، نگا زیربین۔ دیکھہ چی تبلیغ چی گی۔ کھوتانگ تھامو تانگید۔ یعنی نگا سی دونک زیرے گوین، نگا سی دونک زیرے گوین۔ زیربو چی زیر، ہرژیک زیر تا کھونی، سو شعر چی زیربی یا کھونی دیو سکت پو لیاخمو یود نارے، سور یود کھن لا بس اس کو پیسہ ملتا ہے۔ سکت پو لا پیسہ ملے۔ والا دے، تنا دے کھوتانگ سے مولوی صاحب یہ ایک آدمی خرچ کرتا ہے 50 لاکھ، کھوئے لس پو چی، دبئی نو جیب کترا ہی نا۔ دبئی نو کھو شکونما اِن، ننگ دبئی نو شکوئے دے، یوری پھری یونا زیربا تو چی واسطے شکوئے دے ونا، وہ غریب لوگوں کا جیب نہیں کاٹتا ہے، کھو چھوغو چھوغو میونی بریف کیس کے حساب سے اٹھاتا ہے۔ اوا ایئرپورٹ کُنی کھہ یا یویا دوری فری مثلاً، کھُوری خالی بیگ دوکھے سوٹکیس چی کھورے دوکپا۔ اکھہ نہ ایو منا دونی مال یودپی سوٹکیس پو کھوروا۔ دو ژوخ بیاسے کھو سی کمائی بے۔ یعنی مقصد پو کھو دیوانہ کھوانگ اوا دبئی شکوا گوئے۔ کھوئے کھوانگ شو دو کھوانگ یو انمی۔ تنہ دو اے میونگ لا سا دیو عیب چی شیسپا مید سُک تا۔ کھونی زیر مولوی صاحب یہ ادھر جیب کترا ہے۔ کھو سی دو اوا نہ کھیونگمی۔ جاچنگ غلا فیاق پو چھا ژو، فیاق پینوی تو سے۔ تو یو سے کھوئے جگر تو ہے نا۔ 50 لاکھ خرچ بیا لا چھون لا، شکون ما کھوانگ لا سا مفت میں تھوڑی آتا اتنا پیسہ۔ سام سے کھو عقل، فکر، سوچ خرچ بیا دُک تو۔ یو غیبت گوا مید تا شو۔ ہاں جی۔ یو غیبت گوا مید تو، کھو ما تنگفو گا ما تنگفو پر می چانس میں۔ کھوئے می تاس ما تنگ دیو۔ یا سو چی پتہ، یا غیبت زیربو ن٘ا لا سا تھونگفی مین کھوانہ۔ می کھوانہ دو، تا چلو نہ دو نا لطیفہ زیر۔ جق چک معاویہ کھو ایشان دو ہوئے تو، تو نا کھونگ لا سا غیبت بیا گوت مصیبت۔ معاویہ سی چی بے انسوک؟ معاویہ سی چی بے انسوک کہ امیر المومنین دیونگ بدنام بیا لا قبیلہ کھو سی زیربی، ریو لوفی یا، ریو لے کھیونگسے نا امام حسن، امام حسین لا مینفی۔ نین اے میونی دے وزیر ما، آئی دیو کونو شکس کھیرسے۔ امیر المومنین شکوسے کھیرسید دیو۔ جق چی کھو سی زیربی معاویہ لا، یعنی امام حسین فیاق پو سی تا یزیدی دخو بیاس۔ کھو یزید، کھو فاسق، فاجر، کھو شرابی اِن، کھو ایو اِن، دو اِن زیربا نا معاویہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ کبھی یزیدی، ن٘ی بو یزیدی یری غیبت چی بیاسپا مید۔ اما یان٘ی ن٘ی بو یزیدی غیبت بید تا دیو تا مسلمانی دخو مین۔ اے میونی سا اِنمو سا اِن لے یار۔ امام حسین یزیدی غیبت بید۔ ونا دیون تا غیبتی سا خیر انشاءاللہ کبھی ن٘تانگ دیو سا بحث بیک۔ ونا دیو تخسا یتان لا کھو سو، کھو پتہ مید، ن٘ا لا سا کھو تھونگفی مین۔ اما کھو دی کار پو کھو سی ہمیشہ کھو سالانہ کھو اتنا پیسہ خرچ کرتا۔ ن٘ا زیربو دو اِن۔ ن٘تانگ لا گے رے دوسے پھوت تا۔ چلو یان٘ی حلال مال چی کمائی بیاسے۔ 10 روپے خرچ بے میں۔ جو؟ 10 روپے خرچ بے۔ ن٘تانگ لا جندی نا 1000 روپے بیونگمید دے۔ اِن مین جو۔ لیکن کھو دو بیاسے دے ژے ژام ژے کھو سی زحمت محنت چی بیاسے کھیونگسے 50 لاکھ جاتی امامی می تقسی کھا خرچ بیو کم تو نہیں ہے۔ اور یان٘ی زیربو لا اِنا کھو لا ثواب چی تھوبے تا مید زیربو لا خیر ثواب تھوب تا می تھوب پو دو کھوری جگی کھا۔ لیکن کھوانگ امامی می تقسی کھا۔ اور یری اعتقاد پو یا تا۔ اعتقاد پو یو ژے خرچ بیو، دیو تا اِن یودے، مثلاً عطا زیر۔ ونا خیر مال حرام چی تا قبیلہ یو ژوخ کن لا گیود تا چی بیک دے وخ لا۔ تاریخ نو سا یودے یو ژوخ گیود لوک سونگ کھن۔ دیکھا نا شکوس پی مال چی دیکھا تا امام می تقسی کھا دو قبول تا می گوے یا ن٘ا زیربو دو اِن کھو کھوانگ لا تا کھوری اعتقادی حسابی۔ امامی کھا یو ژے خرچہ بیو کم چی نہ مین دے۔ دینی خلاف۔ اِنا جو۔ ونا مال حلال پو کم گوئے مسئلہ دو اِن پا۔ مال حلال چی ن٘تی مال حرام چی نا گریم۔ دے وخ لا چی بیک تا نا گریم فی مال حرام پو ژام ژے یود دو سا مقدار پو سا پتہ مید۔ حلال پو بینو ژام ژے یود دو سا پتہ مید۔ مثلاً دوسے یری دے وا 10 لاکھ یری دے وا سرمایہ یود۔ یانگ لا شک یود دی بینو لے، دی بینو پتہ مید لاکھ چی ژام مال حرام چی گریم سید۔ دو لے یانگ لا مقدار پو سا پتہ مید۔ اما دیو یقین یود۔ فلانی، یعنی مال حرام چی دی بینو گریم سید زیربو یقین یود۔ مثلاً چی ژوخ مال حرام پو زیربا نا۔ جائز مینما یودپی یان٘ی سی ژونگ لین چی بیاسید۔ مثلاً شراب۔ یان٘ی سی شراب ژونگسید۔ دیوا، روسی نو ن٘تی، یانگ سی تاجکستان، ن٘تی شیعون٘ی دخوے پیش نماز پو۔ دے ن٘ی استاد کن تا کھونگ دوری دوری کھا سونگفی تبلیغی۔ دے تا بوسترینگ پو سا تا نیم عریان یودپی مولوی صاحبی بوسترینگ پو۔ دے کھوانگ لا میں گا چی کھو سا زگو لا ڈاق ڈاق تانگسے گوا نا کھو مولوی پیش نماز پو سونگس، گار سونگس نا کھو شراب ژونگمی اِنسُوک۔ پیش نماز پو کھوان٘ی سی شراب ژونگ، کھوے شرابی دکانی پو۔ کھوری کھوانگ۔ کھوانگ پیش نماز اِنمی یود نا کھون٘ی تا اے دو نی زیربا۔ کھون٘ی زیربا دو ژوخ چنگ دو میدپا نا۔ دینے کھون٘ی زیرید ن٘یا سی کھو لا دے شرابی دُوگو ژھب چُوکسے۔ تا کھوتان٘ی سی مدد بیاسے کھو لا دو لیخمو بیاسے تا پیش نماز اِن۔ پیش نماز سی کھو شراب ژونگمی پیش نماز چی۔ تا شاید تھونگمی سا دُک تُوک پتا۔ لیکن تا مثلاً مہنگا چی سی شرابی کھو سی تجارت چی بید۔ تا دی بینو سا فائدہ اونگسید، مہ دوسے چرس ژونگید۔ چرس پو حرام اِن دے۔ ہیروئن ژونگید۔ ہا جو۔ گامہ چیز دو اِن دے۔ ونا دیو ژوخ کُن کھون٘ی سی کاروبار چی بین۔ تا دی بینو یری حلال مال پو سا یود، حرام مال پو سا یود۔ چی بیک تا دی وخ لا زیربا نا۔ دے وخ لا کل لے یری دے یودپی سرمایہ بی ینگ خمس پو فیونگما نا، یانگ لا یو سا جائز گوین لو۔ اما خمسی مقدار پو پا ژے سا تھلے می دوکپا۔ تا مثلاً یانگ لا دیوینو دو خو یود 10 لاکھ ژام بیونگمین خمس 2 لاکھ۔ 2 لاکھ خمس بیونگمین۔ ورنہ یانگ لا اندازہ یود کہ دیوینو لکھ چک ژے حرامی مال چک گریمسے دوکتوک۔ یا ڈیڑھ لاکھ چک ژے گریمسے دوکتوک، یا 2 لاکھ چک ژے گریمسے دوکتوک۔ یو احتمال یود نارے نا، دیوی خمس پو فیونگ، باقی یانگ لا حلال۔ تا مثلاً یانگ لا اندازہ یود دیوینو لکھ خسوم حرامی مال یود، 10 لاکھ پینا، یانگ لا یقین یود۔ 10 لاکھ پو وینا حرامی مال یری 3 لاکھ یود، دے وخ لا چی بیک زیربا نا، دے وخ لا 2 لاکھ پو یانگ خمس فیونگس۔ خمس فیونگفی بعد لا اے 1 لاکھ پو چی بین لو زیربا نا، اے دے مالک پو بی طرف نا بطور صدقہ یانگ سی مینما رگوسپین نا۔ یانگ لا یقین یودپا دیوینو 3 لاکھ مال حرام دیوینو شامل یودپا ژانا، تنا چی بس یانگ سی خمس پو فیونگما نا، اے 3 لاکھ پو پورا یانگ سی فیونگس پا۔ دو دو خو چک اِن پا۔ ن٘یسرے سی مسئلو چی اِن زیربا نا، ن٘یسرے سی مسئلو مقدار پو پتہ مید، مال حرام ژام چک سے اما دے بی مالک پو پتہ یود۔ یانگ لا اندازہ یود کہ فلان دے شخص پو بی کھہ نا ن٘انگ سی ہرکوسے کھیونگسے، یا کھو لا مہ تریا ن٘ا سی، کھوے کھہ نا دے مال پو کھیونگسے ن٘ری دی کاروبار اینو، تا سے دیوی ریو ژے پھیل سونگسے زیربو دو یانگ لا یقین یود۔ اما مقدار پو ژام ژے یود دو پتہ مید، دے وخ لا چی بیک زیربا نا، دے وخ لا یانگ اے می بی دے وا گوا رگوس۔ لے ن٘ا فلان دے وخ لا دو سو سے دو یا جو کھری دے کھہ نا دو کھیونگسے ن٘ا سی دی ن٘ی کاروبار تا سے۔ اما دوسے ن٘ا لا تا دیو تعداد پو پتہ مید ژام ژے۔ کھیانگ سی چی بید نا زیر۔ تا قابل احتمال چی دوگو، یانگ لا مثلاً چلو کھوے 20,000 چی دوکتوک، یا 10,000 چی دوکتوک، یانگ لا دو یقین گوے حساب پو یانگ کھو لا مینما رگوس۔ کھو تھدے مینما رگوس۔ کھو تھا۔ تا کھو زیرید ن٘ا لا، کھیانگ سی یو ژے مین نا ن٘ا رانید مید نا مید زیرنا مصالحت بیا رگوس۔ تا دیکھن یانگ سی زیرید لے دو ژے میدپی اِن، کھیانگ سی لکھ چک ژلے، ن٘ا لا اندازہ یودپو مثلاً کھری 10,000 چی یودپی اِن۔ دے وخ لا چی بیک، دے وخ لا کھو مہ رن نارے نا، دو حاکم شرعی دے وا سونگسے دے بی تصفیہ گوا ر۔ کاروبار پو گاما مرین تے پو دے دن۔ اچھا جو، دو حکم چک اِن پا، اونا زیربا نا مقدار پو نا معلوم یود، مالک پو پتہ مید۔ دیو یو ژے مال حرام ن٘ا دی کاروبار اینو شامل سونگسے، اما دے بی مالک پو ن٘وزین مید چی بیک۔ زیربا نا دیو سہ یا خمس پو فیونگمی اِن، یا مین نارے نا، یا مقدار پو کھوے طرف نا صدقہ بے اِن نا۔ مالک پو ن٘وزین مید نارے، دے مالک پہ طرف نا یانگ سی، یانگ لا یقین یودپی یا مقدار پو کھوے طرف نا دو صدقہ بے اِن۔ سکید پو گانگ ملک ہو زید کھی بود ن٘و آ سکو۔ ہاں جو۔ ملکیت کا پر۔ کھیونگسے، تا کسوین، چا پتہ گوا مید جو دے۔ اور دے وخ لا چی بیک زیربا نا، دے وخ لا دے شخص پہ بی، مالک پہ بی طرف نا صدقے نیت بیسے نا فیونگ نارے نا یو چھوقپین نا۔ آخری مسئلو زیربا نا مقدار پو پتہ یود اما مالک پو بی بارے نو زیربا نا مینگا کھائیک یود۔ دے بی مالک چک ژا مید۔ یانگ لہ پتہ یود فلان کھونگ دے گروپونی کھہ نہ ن٘ا سی کھیونگسید۔ ولے دے بی نُو گروپا مینگا مسہ مینگا غا یود۔ مشترکہ مال۔ مشترکہ مال چی یانگ کھیونگسید۔ ولے اگر گامی مشترکہ مال چی اِن نا، دے وخ لہ تا ینگ گامی کھہ اجازت لینما رگوس۔ اونا زیربا نا یانگ لہ دے مینگا غا پو بی نا چک پو بی اِن زیربی یانگ لہ احتمال یود۔ اما دو پتہ مید کہ دی مثلاً علی، حسن، حسین دی بی نا گا بی اِن زیربو پتہ مید۔ لیکن دی مینگا غا بی نا چک پہ نا اِن زیربو یانگ لہ احتمال یود۔ دے وخ لہ چی بیک زیربا نا، دے وخ لہ کسل بیونگت، کھو مینگا غاکا کھیونگسے نا، کھونگ مینگا غاکا لہ اطلاع مینما رگوس۔ لے بھائی ن٘ا دینی مال چی کھیونگسیدپا کھتانگ غاکو نا مینگا چک پہ نا اِن۔ ہاں، دو کھیونگسید زیربا نا، تا دے مینگا غا پو وے نا چک پو زیربا، دو ن٘ری اِن پا زیرے کھو سی زیرے دیو ن٘ی اِن۔ ولے اے بجی بو سی زے والا ٹھیک اِن، کھوے اِن زیرس نا، یانگ کھوے نا درے سے معاملو توے بیا رگوس۔ تا مثلاً مینگا ن٘یس سی زیرس، چک پو زیر ن٘ی اِن، اے چک پو زیر ن٘ی اِن، چی بی۔ دے وخ لہ ینگ دو حاکم شرعی دے وا گوے اِن نا۔ سونگسے یا تا کھونگ مصالحت بید۔ کھونگ لہ چھوندرے مینے یانگ سی رن چوگید، تا دو مید نا دیو ینگ حاکم شرعی دے وا سونگسے دی بی معاملو توے گوا رگوس۔ دیو اِن پا مال حرام چی اگر مال حلال پو وینو گریم نارے، دے وخ لہ خمس پو فیونگما نا باقی اے لوس پہ یودپی مال پو ن٘تانگ لہ استعمال بیا یودپو جائز اِن سوک۔ وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين۔ پروردگارا دی احکام کُن شیسے چھسے دیونی کھہ عمل بیا یودپی توفیق شزدے بس یا اللہ۔ إلى أرواحنا وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات ثواب الفاتحة۔